Aga je mem goreng ai. Mega cikuru tu? Ai, makanja mua je batemu. Iya, makanja. Ah, mega cikuru aja na mega bicara je. Ai, iya. De, amma kuru. Kue uruku ye. Iya, iya. Makanja. Dari sisek kue. Dia nama je matu mak mie. Ah, engka semua kayak kau nak tahu eh. Kuncing lu anak. Ah, Cikuru, Cikuru, maega batemu bekke sini apa ni? Pada sana. Eh, siapa kau sini? Kau mau jai? Balo ke rumah Cikuru. Engka motoromu ga? Engkai. Iya, motoromu pakai. Betul kak. Pengguna lewat jauh, aku tanggung jawab kok. Nonrong aga sih, ku bawa kaya. Ah, coba anu ja. Ke, njo cikurukku ngai. Iya, anakku, lu balu baik ke sih, nang anggotana sih. Eh, jangan tapan. Itu lah kure, lah kue lupa itu nakku. Mbo. Aga sih? Aga ni iko, iko gara-gara kau tahu minang, aku tolong nah. Beli minang Cikuru, pengen apa iko? Muki potong bagaimana ini, sappo? Oh, ero melo tama uleng Ramalang. Mariyemi ki lisu mu. Saleban ronana. Ih, motor udah tuh, betul, eh. Hendra, nonno, dia, aku. Coba, aku di Mana? Apa sih? Bang, di. Terus ke bawah. Terus ku terus menu. Dengan gua kamu kabur pengen motor. Angka. Pak, dia kata kita, sibawa ke rumah apa dia si Dewe, sibawa madongo-dongo. Berapa? Ai, engka jari pilihan motorokku. Alani. Ai, engka jari pilihan kunci motorokku. Ais. Ala ini malah yang goceng terus. Onnamani wali je motoroe. Ai. Ah, ini mana kamu? Ai. Eh, onna wali motoroe. Ai, goceng mentol. Ala ini malah motor. Motorokku je nala pae. Ai. Engkana, onnamani wali je. Sibayara anak sikola, sibayara janggo eh. Alami, coba Ai, alami, coba bukka era sadelna, wita setengkana.